Katno phi tharai kane ka pisa? Kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh nda dei por kha mo. Wat ku slaitan. Sister, hap siew katno ma? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Kamwa da yoh phi ya katu ka statement kawa da pynmih o ha kini ki sngi kiwa da dep, wa na ka liang ka yong nga, wa ym sñiaw hun o yeitu i jingpynbait yong ka sorkar wow chah ya kini ki Karbi wow rep hatæ u lum pynthor. Neibhah i leh u ong kamtæ, wa na ka dorbar chnong leh ym em rai ko wow chah ya ki wow thung ki kitæ ki nadaw lane ki syntruñ. Hynrei ka dorbar chnong hi rai ko wow chah u rep du kat ya kitæ ki salah lane ki chru donhi. Kam kini ki rep da kiwa khul lane ki wait. Katæ donhi, hynrei yow pynban iwa katni kitæ ki Karbi da sdang ki u rah da kitæ ki machine, da ki tractor lane ki JCB, wow lur ya kitu ki lum, wow thung ki ya kitæ ki deiñ namo, ya kitæ ki sohtruñ namo ki yong ki, i ym tip i, hynrei yow iwa da rah ki lyngba ki bor machine. Tæ neitæ daw wa i kam ki nongchong chnong, ym em sñiaw hun i, lane ym em sñiaw ngait i yeitu rukom leh yong ki. Neibhah da sñiawthooh iwa ha ini i por wa da dep leh, i ym em hun i wow rah ki da kitæ ki machine. Da tip iwa kini da har sien da rah ki da machine, dei lyngba da ka scheme bait hi. Tæ na ka liang yong i ki nongchong chnong, ynne da yoh phi da i em i katni, hynrei dini chakhmat lada jia wa kitæ ki nong Karbi wym sangeh ki, wa i naw ya bun chooh chooh i, daw pynbun chooh chooh i, wow lai pynsangeh i ya itai i rep i riang lane itai i khih i kreh yong ki. Tæ heijooh i por leh ynne i da rai wow yachem chwa wa waheh chnong, yow pyntip chwa cha o, lada jia wym chim u ya kani kawa iwa da rai wow pynsangeh ya kitæ ki nong Karbi. Tæ i na ka liang yong i ym ban se hap lai de i yow pynsangeh i ya itai i khih i kreh yong ki, i rep i riang yong ki. Neibhah wa da yoh iwa da rep ki, da rah ki lyngba kitæ ki kor ki bor machine yong ki. Na ka liang yong i du tæ donhi, khublei chiboon.